Tamazirt n ttanawwuɛ aɣella. Ar ttinin nga 34 milyun wala 32 milyun nasama, walaynni ɣar nekki ur iyi-ikcem agayu. Icqa lḥsab-ann is iṣḥa. Ɣaylli ibayen, nekkni uggar-ann a nga. Maɣ ibayen? Acku ɣilad ddunit kullut, ɣ dduwal kullut, darsen kraṭṭ ṭṭabaqat. Tella ṭṭabaqa n ufella, tili ṭṭabaqa n tuẓẓumt, tili ṭṭabaqa n izdar. Nekkni darneɣ ṭṭabaqa n ufella, tili ṭṭabaqa n ufella cwiya, tili ṭṭabaqa n tuẓẓumt, tili ṭṭabaqa n izdar kullu temḥi, xtann ur tella, ur tbayen. Ukan luqt lli skarn liḥṣa, ad d-ibayen ɣayann. Maɣ a d-ibayen? Ayt ufella, ɣwid nssen. Ur ɣin ma tḥasabt. Iwis n flan, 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 iru flan, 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 ta. Nssen-ten kullu. Ismawen-nsen baynen. Ur neḥtaǧ ad aɣ-mmalen lḥala lmadaniya, wala ad ten-tḥasabt, u ma ttsawalen ɣ tgemmi, u ma skaren. Kullu ɣayann ittussan. Ilin ayt ufella imikk lli yumẓen. Ɣwid ur gan zɣ ayt ufella, ur gan zɣ ayt tuẓẓumt. Walaynni ssaɛt nna ḍrn, ar ṭṭarn gar taḍuri, ayenna iskar ahdur d lef. Iɣ iɣli, ar yaqlay s yat twala. Ɣwid nettni, luqt lli nskar liḥṣa, ur a ittṣerraḥ, ur ad tḍur zun ldeb. Acku ɛlac? Ikṣuḍ ad as-d-tack kra n ḍḍariba, wala ad dis tḥasabn, ssnen mad dars illan. Lmuhim, ɣar ar t-iḥbbu waynnes. Ar iyi-ittɛawad yan umddakkel lli icarkn ɣ ammas n lɛamaliya n liḥṣa. Inna ɣass lliɣ rad ftun, fkan-as yan ssiktur illa gis yan zeɣ midden-ad lli iwalan afella yan cwiya, yumẓen, icebbren. Inna ifta s ibergemmi. Aɛessas ifka-t i uɛessas. Ifk-t i uɛessas yaḍnin, uɛessas yaḍnin ifk-t i uɛessas wis kkuẓ. Lliɣ izra aɛessas wis kkuẓ, yaf-d aydi ɣanck n ugerzam ɣ imi n lbab. Fad a nn-ilkem bu tgemmi. Yaf-t-inn ilsa ccurt, itberreɛ ɣ tama n la piscine. Yasi yan ssigar ɣanck-a n taccert. Isaqsa-t, inna-as: Mecka tgam ɣ tgemmi? Inna-as: Waḥed, ihi. Nekki d lmadam d Sam. Ah, Sam, iwi-k, ad ak-t-yaǧǧ. Oho, Sam aydi-inu. Iṣṣifḍ tarwa s Mirikan d Kanada, iɛic d wiydi, iḥasb-t zud yiwi-s. Ar akk dis isawal, ijemmeɛ dis. Hawi. Tili yat ṭṭabaqa-nni n tuẓẓumt, nettni ar t-inn ttafat iga ɣar utriti, yumẓ yan snat n tritat wala kraṭṭ, isker-iyi ibergemmi, tigemmi tebqa ɣ iggi n tayya, isker lbab-lli n lḥdid, lbab-lli n lemliḥ, iga-as kraḍ leqful d sin zekrurat, s ur gis nit iga ttiqa. Iɣ yad iqqen lbab, iɛqel-d ɣi tṣart n sisi, a iẓer is nit iqqen mliḥ. Taft-inn a sidi isker ccrajb, iga kullu tigemmi d ccrajb, iga-asen lefdric. Ur ɣin illa maɣ a tkeccem tafukt wala aṣemmiḍ. Taft-inn mani ɣ a itgawar? Lgddam n tgemmi isers gis talkursit, inga baldi-s. Ad ur yagg ḥetta yan, ad ur ikcem ḥetta yan. Ɣwa ur ad as-ttilin imddukkal ɣ dderb, netta ur a iskar imddukkal ɣ wadjar. Ar t-inn ttafat isers dda talkursit-ns ɣ imi n tgemmi, ikri. Ad dis ur tsawalt. Iɣ ikcem s tgemmi, ar kullu sis trgagay tgemmi. Ikcem-nn a sidi, tenna-as temɣart: I Rebbi awi-yi-d za yat lfanitt n ugayu, hat ar ttaḍneɣ agayu-inu. Max mani tt-inn ikka ugayu lliɣ t-tuḍnt? Awa sidi, yut-iyi waḍu. Max t-teẓrit? Aya teffeɣt-nn sis. Anda iɣ nn sis ur teffeɣt, ur a darm ikcem. A weddi, ɣinn ur ikcem ḥetta uṣemmiḍ, ad aɣ-iḥfeḍ Rebbi, s tgemmi. Taft-inn a meskin isker, ha. Ɣass lli sis uckan id bu liḥṣa, sduqqren: Wa lḥaǧ, manzakin a sidi, bixir? Ma tgam i Rebbi, ma tram? Wa lḥaǧ, ɣar id bu liḥṣa. Bu liḥṣa ya? Anna ur axṣan igrtan, ityatn igitna, ur axṣan igrtan, da tityatn. Uhu ya lḥaǧ, id bu liḥṣa, nucka-d a kun nḥasb. Max a weddi, ma f rad didneɣ tḥasbem? Mana Allah uctra, yak a weddi ḍḍu nxelleṣ. Ḍḍariba nxelleṣ. Nnaḍafa nxelleṣ. Aman, nrẓm-as, nsker ɣar anu. Mad a weddi f rad didneɣ? Uhu ya lḥaǧ, a k-ihdu Rebbi, hata Rebbi is nra ka dik, a kun ka nḥasb, nḥasb mecka tgam, guc d uhelli. Lliɣ yad iggiz lḥaǧ, innurẓm lbab, isers aḍar, iḥṣar lbab, ad ur tkecmt ula tuggit-nn ula teẓrit ma lmarka n lfayans a nn-iga, ula ma s iferrec tigemmi. Ma iga? Ma ra tḥasbem i Rebbi? Wa lḥaǧ, ɣar nra k helli nsaqsa, i Rebbi, nrḥem waldik, jawb-aɣ. Mennaw ad tgam ɣ tgemmi? Ra daɣ tfkem kra? Ha? Ma trit a weddi, iga ccɣel-nnek mecka nga ɣ tgemmi? Hakka a weddi a lḥaǧ, lli isahlen, ntḥasab ula nssen mecka nga ɣ tmazirt-a. Ih, a sidi nekkni nga sebɛa a nga ɣ tgemmi. Lliɣ nekki d setta n tmɣarin. Akk ka lḥaǧ tahelt sḍist? Aha. Dari kraṭṭ tmɣarin, kaygat tamɣart turu-yi-d tafruxt. Hiya idan setta n tmɣarin. Tbark Allah a lḥaǧ, tahel kra n yat gisent? Tahelnt tferxin ula? Max kullu-yi ad tsekcemt mad didi yaṭṭun? Idan nekki, ad akk gisent ur tahelnt. Nekki xtinna akk ajj-itent ɣinn. Ha amesmar walli ittga mulay. Amma lḥaǧ, i Rebbi nra k nsaqsa, ma lluɣa tsawalem ɣ tgemmi? Ur akk nsawal kullu. Nekki d tmɣart nzi, tali jwar, ziɣ d tis snat, ziɣ d tis kraṭṭ, ziɣ kullu d istis, d xtinn yaḍnin, d istitsent. Ur a nsawal kullu kra n lluɣa, ur a sis nsawal ɣ tgemmi, ur illa ɣar lluɣa n ddfiɛ. Ha daɣ meskin yat lmarka yaḍnin. Tili lmarka lli n izdar, n dda Mesɛud. Nsduqqer s dda Mesɛud, is helli nsker i lbab ɣika, innurẓm nit lbab. Wa lbab iḥyil helli ad la innurẓm. Naf-nn dda Mesɛud iggawr ɣ usarag netta d tmɣart. Ar tbbi tmɣart kra n ybaṭaṭn, ar ten tlwaḥ ɣ lgamila. Yamẓ-as dda Mesɛud nnaqus. Atikrik, atikrik. Ifjjij nit. Ar icqel tigemmi-nsen. Xlaṣ luḥ tiẓri ɣika, tella labrik tur trwas tayya. Ibna dda Mesɛud tigemmi ɣar s labrik, ɣar yat ɣid, yat ɣid, yat ɣid, kaygat tasga mani ɣ d-yiwi yat labrik. Taft-inn lefrac-nnes, lefrac, lmxedda tga tazeggaɣt, tayya yaḍnin tga tazegzawt, kaygat lmarka n lalwan. Lmxad lli dars llan, walaynni ifjjij. Lliɣ t-nseqsa, nenna-as: Mecka tgam ɣ tgemmi? Inna-ak: Wallah a sidi mk sul ssneɣ. Lmuhim a sidi ssneɣ lḥala lmadaniya beɛda ɛemmreɣ-tt. Iwa blati za ad ten-nḥasb. Illa Ḥusayn, illa Brahim, illa Mustafa, illa Saɛid. A Rqiya, Ḥmus, Ḥmad-lli is sul illa? Iɛic sul a yiwi Ḥmad. Acku ur ɛlimeɣ meckad skerɣ. Iwa xlaṣ, waxxa nɛemmer lḥala lmadaniya, tis snat, nɛemmer tis kraṭṭ, walaynni ifjjij. Hati walaynni idder. Ggutn lli iɛic, iqneɛ s ɣaylli dars illan, ifjjij netta d tarwa-nnes. Ad aɣ-ig Rebbi d willi fjjijnin, ad darneɣ ur yili yat, ur aɣ-ixeṣṣa yat. Amin.